Мехкан куьйгаллехь хийцамаш бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Шен гергара нах даржашкахь дӀатарбина, дуьххьара дац регионехь оцу кепара принцип лела. Коьртаниг цуьнан цӀийнах хилар ду. Профессионализм, белхан зеделларг дукхачу хьолашкахь лоруш дац. Нохчийчоьнан министрийн кабинетан, мехкан куьйгалхочун администрацин кхеташонехь дийцаре дира даржашка нах хӀитторах. Вице-премьеран, юьртабахаман министран даржехь чӀагӀвира Кадыров Рамзана шен йишин кӀант Закриев ИбрахӀим. Кхул хьалха республикан урхалхочун администрацин куьйгалла деш вара иза. Закриевх мукъабаьллачу метте хӀоттийна хӀинцалц экономикан, юкъараллин, кхерамзаллин кхеташонан секретарь хилла Кадыров Хас-Мохьмад. Республикан секретариатан коьртехь хилла Ясаев Асланбек дӀахӀоттийна цунна метта. Кхул хьалха кху шеран чиллан баттахь Кадыровс шен гергара нах министрийн кабинетан декъашхой бира. ХӀетахь цо бакъдира, хьаькамаш дӀахӀитточу хенахь шен деца Кадыров Ахьмадца церан хилла гергарлонаш чоьте оьцу ша аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, урхалла дечу даржашкахь шен гергарчу нахах 3 процент бен бац аьлла, ткъа биснарш герз карахь долчу дакъашкахь бу бахар. Керла юьртабахаман министр, вице-премьер волу Закриев экономист ву ша. 2013-чу шарахь Москвахь университет чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Кадыров Рамзана шен администраце урхалле валийра иза. Цул тӀаьхьа ларийра иза премьер-министран декхарш кхочушдан, Соьлжа-ГӀалин мэр хила, ткъа хӀинца министр ву иза. Нохчийчоьнан куьйгалхочун верас волу Кадыров Хас-Мохьмад лейтенантан чинехь волчу заманчохь чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан чуйогӀучу Соьлжа-ГӀаларчу урхаллин хьаькамалла дан кхиира. Цул тӀаьхьа Устрада-ГӀалин мэр вахийтира иза. Хье ца веш, республикан кхерамзаллин кхеташонан секретарь хӀоттийра. Нохчийчоьнан урхаллин керла хьаькам ву Кадыров Халид. Кадрийн дефицит ю аьлла, мехкан куьйгалхочо ницкъаллин структурашкара дехьаваьккхина ву иза. Халид КадыровгӀеран цӀийнах стаг ву. Совбезан керла секретарь волу Ясаев Асланбек 2000-чу шерийн юьххьехь Кадыров Ахьмадан кхерамзаллин батальонан командир вара. ТӀаьхьо чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан спецназан полкан куьйгаллехь вара Ясаев. Цул тӀаьхьа чоьхьарчу гӀуллакхийн министран гӀовс вира цунах. 2007-чу шарахь оцу даржера дӀаваьккхира иза. Бахьана дара цунна хетарехь, Ойсхарара бахархой хьийзош болчу кадыровхошца йистехь еза вай аьлла, цо бина хилла кхайкхам. Ша Ясаев Ойсхарара схьаваьлла ву. Цуьнан Ауди Ӏовра яьккхинчул тӀаьхьа хӀинцалц Кадыров Рамзанан уллохь тешаме хилла иза даржах вохийра. Бакъду, 10 шо даьлча лакхара дарж а делла, юха тӀеозийна иза. Кадыровс шен нах даржах хӀиттор шина бахьанца го Американ коммерцица йоьзна йоцу Къилбаседа Кавказан хетарш дуьйцучу The Jamestown Foundation организацин аналитикна Дзуцев Валерийна. Нагахь санна, Оьрсийчоьнан кхийолчу регионашкахь Ӏедалхойн тӀетовжийла хиларх цхьана пачхьалкхан структурашна, институташна, бизнесхошлахь йолчу ларамечу тобанашна, Нохчийчохь оцу кепара структураш яц. Ӏедал хӀаваъехь кхозуш санна ду. Республикехь цхьа а партеш яц, я демократин институташ яц, дӀахьедо Дзуцевс. Цунна хетарехь, Къилбаседа Кавказерчу кхечу регионашкарчу урхаллашна а лаьара шайн гергара нах куьйгалле хӀитто. Амма церан таро яц, Москва меттигерчу Ӏаткъамечу тобанаш детта дозанаш бахьана долуш. Ткъа Кадыровна оцу кепара бехкамаш беш бац, хӀунда аьлча цуьнан карахь ду долу Ӏедал. Чехерчу Карлан университетан профессорна, Къилбаседа Кавказан экспертна Сулейманов Эмилина хетарехь, шен нах тӀегулбо Кадыровс экономикан кризис тӀехула. Амма шен интересашкахь. Шен болу гергара нах меца ца бита, церан экономикан хьал тодан а хьийза иза аьлла, тӀетуьйхира Сулеймановс. Кавказ.Реалии портало зорбане доккхучу тептар тӀехь билгалбаьхна махкарчу Ӏедалехь, юхачу бизнесехь болу Кадыров Рамзанан гергарнаш. Кадырова Аймани, Кадыров Рамзанан нана, Кадыров Ахьмад фондан президент ю. Кадырова Айшат, йоккхах йолу йоӀ, культуран министран хьалхара гӀовс ю. Закриев ИбрахӀим, йишин кӀант, вице-премьер, юьртабахаман министр. Черхигов Идрис, йишин кӀант, Нохчийчуьрчу ГИБДД-н хьаькам. Кадыров Хьамзат, вешин кӀант, спортан министр. Кадыров Висит, тӀелецна ваша, республикан куьйгалхочун гӀоьнча. Кадырова Зарган, йоккхах йолу йиша, мехкан урхалхочун гӀовс. Кадырова Зулай, жимах йолу йиша, республикан куьйгалхочун гӀоьнча, цуьнан гӀуллакхаш луьстучу урхаллин куьйгалхочун гӀовс ю. Кадырова Медни, хӀусамнана, Кадыров Ахьмад фондан вице-президент. Кадыров Хьамид, деваша, юьртабахаман министран гӀовс. Байсултанов Одес, спорт министран гӀовс. Байсултанов Идрис, шича, дешаран Ӏилманан министр. Даев Абусупьян, шича, Нохчийчуьрчу Роснефть компанин директоран гӀовс. Кадыров Шайх-Мохьмад, дешича, Нохчийчуьрчу Беркат базаран директор. Кадыров Хас-Мохьмад, Нохчийчоьнан куьйгалхочун администрацин урхалхо. Делимханов Адам, верас, Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думан депутат. Делимханов Эйлбек, верас, Къилбаседа Кавказан гонашкарчу Росгвардин куьйгалхочун гӀовс. Делимханов Шерип, верас, Росгвардин урхалхо. Черхигов Рамзан, йиш ягӀан нуц, Нохчийчоьн транспортан министр. Закриев Салман, йиш ягӀан нуц, Нохчийчоьн парламентан спикеран хьалхара гӀовс. Мацуев Висхан, йоӀ ягӀан нуц, Нохчийчуьрчу миграцин урхаллан куьйгалхо. Кадыров Хож-Ахьмад, дешича, Къилбаседа Кавказан федералан гонан Нохчийчуьрчу Ӏеламийн кхеташонан урхалхо. Айдамиров Асланбек, стунваша, Нохчийчоьн парламентан спикеран гӀовс. Алханов Руслан, йоӀан марда, Нохчийчоьн чоьхьарчу гӀуллакхийн министр. Закриев Саьхьаб, йиш ягӀанчу невцан ваша, Гуьмсан кӀоштан администрацин куьйгалхо.